Zirbo yapsa tsü, DFCO lesson 6, 7, 69 lakhi yubuk ju, arüngyam tüsho wüntrekhi de alaba, jumonü nüsa alala class ching künangde miyu anide bincho, junangde lang, ha video kheak jihkhi she, kheamramde binbah la kheahwü sang, tüsho anikhita lupü sang. Akhuhbe thsüde isa rukhühnü mulong yu khülang akheahpü sanü. Mulong yu, tüshe Atungpuh api amüsüh arüngyam ching la, alomi alalanü api miki mülande lang. Habakuk 2:20. Isa lesson yumuk ching arüchoh. Küyimki isa amukhungrübanü isanü zitsüba le icho do. Zitsüba iki amütsan ju, kimi atsüba iki dünkheak athakhi yung, tütüshe zitsüba iki amütsan ju tümü le tüsho, isanü Thrünpuh ki wüntre jihkhi tüsho api kingaünpü thsungkheaknü isa sakamba lakhi amütsan hucho. Tüsho isanü tamkhüntamnüchoki, isanü muktukcho, tüsho isa kuko yucho. Ju amütsan ju tümü le tüsho, muktuk ki amütsan ju, isanü Thrünpuh ki tümü kheangcho ju, lümcho tüsho püpü tümü kheak she mükheahkhi de, Thrünpuh kheak lang, shimülang ajihcho de amütsan a, tüsho isanü kuko yuki amütsan ju, api ki wüntre jihkhi, tümü thsükhi tüsho api isa kiulongthsüba, tüsho api ki kiulongthsürü nangde, isanü wüntre jihpü ju khide adungto khülang a. Jumonü kuko yuki ju api ki wüntre jihkhi amütsan hucho. Tüsho, küyimki isa amukhung yam ching izabanü, isanü amukhung yam ju Thrünpuh yam a de amükheahbe. Jumonü isa amukhung yam ching binchoki, alide yungcho, tüsho achangnü yachide müsokashihbe a. For example, isa school principal office ching izachoki, yungcho teachers bo miki choki isanü khide wüntre jihde cho do. Junangde lang isa amukhung yam ching binchoki she, yakli atsüdak biu huhbe, tümü tüsho ju Atungpuh yam a, isanü khide wüntre jihbe a. Tüsho, isa thsangyurünü, ki hapta amiyung kimbah de, isa thsükhi künangde Thrünpuh dünkheak anikhishihbah, tüsho, isa rangdung ching tümü yinübah ju anikhishihpü thsungkheaknü, kimbah de sakambah hambah arüchoh, jumonü, isa amukhung yam ching binchoki, mülande, kheamramde binbah le, anikhita lupü, arünü tümü thsangyucho ju anikhita lupü ju khide adungto khülang a. Tüsho, isanü kheamramde arü yo, thsangyukhi münyucho arü mulong toksüsho, junangde lang isa Thrünpuh she, mulong toksüsho. Jumonü, amukhung yam ching binchoki a, yakli atsüdak biu huhbe, tüsho, mülande binbah le, anikhita lupü, khide yinüpü khülang a. DFCO lesson hode isanü anikhito, isanü Thrünpuh ki kingaünpü thsungkheaknü sakambah lapü thsungkheaknü, tüsho arüngyam ju Thrünpuh yam a de mükheahdo. Tüsho künangde arüngyam ching binchoki isa künangde alabea, yakli ako, alala isanü khihni anikhita ludo. Jumonü, harbo ani alang mübanü, tütüshe isa rangdung ching isanü shu ahorü de lanü, tüsho atsüdakbenü Thrünpuh kingaünpü thsanü. Akheam thsüde isa rukhühnü tamkhüntamnüanü. Tamkhüntamnüchoh. Mihmihpü Atungpuh, kingaün yam ching nü lachoh de isanü anikhito. Isa kingaünpung ching nü kingaünchoki, azürü azü sukukpü rungang. Amen.